Sawas wet ahi tepki oh patehng irail wahnpoaron koaros, se keren wahu pahn kupwuren Samatail Koht, wauneki wahnpoaron kan, sounpadahk kan en mwomwohdiso wet. Wahu tohrohr ong wahnpoaron Ramon, Mrs. Ramon. Irail pil kohla sang ira. Kalahngan en kaweid en wahnpoaron Ramon. I pil men wauneki kiht ko me patehng kumwail, ahpw pwehki ohlo e meliehla de sohla taman, eden ohl me se upene, leledo rahnwet, leledo pahn kupwuramwail. I kak kapehse kiht me iei pwoud, a tungoal pwutak laud, pwoudki en ohl me, ohlo sehsehla, tungoal a simawo iehsi, sapwellime serepein laud. Oh ohl me pil patehng kiht seiker de nahluh, meilahpwala Madolenihmw, ohlo pil wia ei pahpa, ei pahkihda ih oh e tungoal werek en pil patehng kiht. Patohdo pahn kupwuramwail rahnwet. Se patohdo pwe sen kelikwadahte, pil ehu pwehki sapwellimamwail kupwuren utung. A mwein e konehng mehlel, sen pil wia se keren peki mahk pwehki sapwellimatail doadoahk oh utuht lap me se tungoal eri sang kumwail rahnwet ieu. Ele e sohte pweida. Ahi kapingki padahk en wahnpoaron Ramon pwehki e pil kihong kiht koapworopwor. Nan taman kahpwal me sohte iang, a se ahneki koapworopwor, sen kihtehte, sen mwahngih, oh sen nantihong ahneki pwoson pwe dahme se pekipeki en kapwaiada. Ansou wet nan doadoahk me kitail ketiket loale, government koasoanehdi me usuhs tohrohr ieu pahn wiawi ni July 10. Eri ahi men se men pil ehu peki kupwuren Mahn, John Mahn Wilson, me kin iang kaweid ko, irail ko me sohte iang kitail rahnwet. Kumwail en kupwurehki pwe se pil ehu patohwanlahng ah tungoal, oh ele Madolenihmw me diarada me tohto me patohwan luhk en lenseng. Ahi tungoal Ricky Carl. Kumwail pahn rapahki nan pahlen luhk en lenseng. Kalahngan, a ih men me se pil ehu patohki pahn kupwuramwail. Oh mwein ei pahn kairala, ih men pil ehu wia se keren kaping mehlel, kaping tohrohr ong Mister Bruce Robert pwehki eh kin kaweid ei tungoal pwoud pohn internet. Ni ien rahn sarawi pahn keieu mwahu. Nan rahn sarawi koaros special, a rahnwet e special sang koaros pwehki mwein wahnpoaron Ramon e pahn wia padahk ong kitail rahnwet. Kalahngan en Bruce oh kalahngan en Senior, kalahngan en John Mahn, oh kalahngan en Carl, oh kalahngan en koaros.